Küpre kümüre küsüo Nüzosa Nyekha. Pupo Vatsoi Nyekha, pu Chozuba village lü küvo mi pü. Pu tütse 24 ba, pu müshi kg 87 ba. Pu sho feet 5 mu inch 9 ba. Pu kretho küpre kümüga küsüo Sasü Nyekha. Pu poza Küsüve Nyekha, pu Süthozo Nagu mi pü. Katü kürao lü kümüga küsüo vede shi. Mu Sasü hi tütse 24 ba. Pu müshi kg 78 ba. Pu sho feet 5 mu inch 9 ba. Mu ma u künü pü. Puni künani Nüzosa hi Chozuba village lü küvetho thipüvo champion yo. Mu pu kretho Sasü hi Sütho Nagu lü küvetho thipüvo puni tha küsü ba. Ready? O, katü künao lü küpre kümüre küsüo Nüzosa ve lade. Puni vau tsü be küdana, küpre küsü be küdana katü süo küdü la sü do. Vo kata tütse jobi dali zo. Thüva lü zü he, utho rami che shose mo hu che kütso zü yo. A lü tütha he, sopü gari lü vo di chova do shi lü se khri do di zü mülü hu. Tsü künü küba, küpre kümüre küsü he, Nüzosa Nyekha pu Chozuba village lü championship vo. Pu kretho Sasü Nyekha pu Süthozü Nagu lü championship vo puni küsü ba. Katü süo lü referee judgment kha küsü, kümüre küsü Nüzosa Nyekha pu vede. Kümüre to yeni Chozuba village. Müziknü to Züro Zajo village. Tsü lüküta küpre kümüre küsü hi Vetazo Veshwe. Pu poza Chekong he Veshwe, pu Sütozu mi pü. Pu tütse 30 ba, pu müshi kg 80 ba, pu sho feet 5 mu inch 8 ba. Pu kretho küpre kümüga küsü Zachüzoto Lohe, pu poza Veküpra Lohe, pu Chozuba town lü vo. Pu tütse 31 ba, kg 96 ba. 96 ba. 5 mu inch 10. Katü kürao lü küpre kümüre küsü Vetazo Veshwe ve bale. Tsü chiküsü junior ko. Neko za chiküsü ko tsü, ichi ko, neko lottery, uso, medo. Ready? O le, Vetazo Veshü vede. Tsü künü lasü küto Potito Sapu, pu kretho Mülüsü Veshü, nani südai ve. Tsü lüküta küpre kümüre küsüo hi Potito Sapu. Pu poza Kreneo Sapu, pu Pugi mi pü. Pu tütse 20 ba, pu müshi kg 75 ba, feet 5 mu inch 8 ba. Pu kretho Mülüsü, pu poza Zachüpoi Veshü, pu tütse 20 ba, pu müshi kg 75 ba, pu sho feet 5 mu inch 10 ba. Hili, müse hili, natsiko, under 16 ko. Chozuba village. Limit shi. Uko tüpemi ko mü se küse, uko tsüzi hi, mü se tso küve the tso do, ali utui zala mü tse, si küzü na, küsü küchi küyü rüva tsü na, vo, u so ma mi ko ce, kümüne kümüne shu vo, pe müne lo, uko küho, rüzo mülüsü de, di kütsü sho la ho. Tsü mo zo lo ce. Kutui minute 1 vale. Tsü künü küba küpre kümüre küsüo hi Potito Sapu, pu Pugi mi pü. Pu kretho küpre kümüga küsüo hi Mülüsü Veshü, pu Sütozu mi pü. Second 30 züla. Nani künü prepare ba. Second 5 zore. Utu al. Utu al. Küpre kümüga küsüo ve bade shi. Ice u künü püngula kü VCC, Vechisa Lohe Yoruba VCC, pu tütha sopü no, künü tühi lü champion thi shili, rüka nyi pü puvo, hice hi khasü made, mu uko VCC müzawe thi kütsü office sili no, po püsü pu mütsola so ho. Tsü künü küba küpre kümüre küsüo hi Potito Sapu, pu Pugi mi pü. Pu kretho küpre kümüga küsüo Mülüsü Veshü, pu Sütozu mi pü. Katü kürao lü Mülüsü Veshü ve bade. Ready? Katü künao lü Mülüsü Veshü vede. Tsü lüküta kümüre küsüo hi Kübere Nyakha, pu poza Posetso Nyakha, pu Sütozu mi pü. Pu tütse 23 ba, pu kümüshi kg 75 ba, pu sho feet 5 mu inch 8 ba. Pu kretho Vekreto Medeo, pu po Pusho Medeo nu. Pu Yoruba mi pü, pu tütse 20 ba. Müshi kg 78 ba, feet 5 mu inch 8 ba. Katü kürao lü kümüre küsü Kübere ve bale. Junior category lü qualify küta ikoi mo de. Asüne demo Yoruba village. Rozo de free Zajo. Bereto Sapu Pugi. Riso Nikha züla. Re to ve yako Sütozu old. Sütozu old. Seki Tetseo tomo pisi. Seki to rako as old. Motozo Tetseo tomo pisi. Mütsi ve suro Zajo. Süpo pütse züla. Züla. Katü künao lü Kübere Nyakha vede.